ǂKhanisis, ǁkhātis, ǁkhaba go Friday, ǁkhaba go Saturday. Ei, qanyi chomin ge. O ta ge nusi ha tapiti so. A da toa go wekheb din khoen aros xas nî ū ta go sī ǀgôan kek tanams. ǁNāpa tak mâ, eight braairori. ǁNāti tan ronjo go tâ hâ. Se mî ra ge mî ga ǁnā-i sase ǀgui ge. Sase ǀgui go ǀgui ge. Tsî ra gere ǃgâ ǁnāti so ra ǁnâu hâ sa. Î, ǀgôan ǁnāti ge ra ǁnāti so ra ǁnâu hâ sa. Se ra ge nētsē ǁnāti ge se ǂan a. ǁNāpa ge mâ ge tsî ǂguro. O ta ge ǁnāpa nētsē nî eight braairo. O, oa go ǃnâ sukun kromi o. ǂNamipeb hîa si ra ǃkhōb. Di unu sin tau, se ga ǁkhāti se ga ǀkhara tau, ga kun tau. O sukun ǂnamipeb tsîna ra ǃkhō, ti oms tsîn, o ǁkhaba oms ǀkhas ga tobas ga o tau. Tsî ra ge ǀnamsa. ǀNammi ai, nētso. ǁNāpa oa go wekhe go ai mâi. ǁNāpa sīna se go mâti sa. Nē sa hanxa xū ǃnâs mâti hâ e, kan sa hanxa xū-e, of tsû sa hanxa xū-e. Xawe si tsaitsa si tsaitsahe. O ra ge ta si tsai ga. Tsaia ba, si tsaitsa si mā re. Sī ǁnāpa sī, sasi ti tsai ga hî ga ǂâi re. Ti ta jogro kom. Tsî ta gromis ge. ǀGôan ge ǀgui ǁnāti tsî ǁnāti ǁnāti. Nēsi ra sase ǁhaoǁhao ti. Nēsi ra sase ǂguro tsî ǂnauǂnau ti. Nēsi sase tani ǃgomma tsû. Nē re ǁnāti gere mî khemi, nē khoeb ǂnau si tamab ga i o, nammi ǀkha ra ǂnau si. ǃOmmi ǀkhab ga ǂnau si, tmetsib ga ǂnau mâ khoeba si tama i o. Tamas ka bodli ǀkha ra ǂnau si, ǀkharis ǀkha ra ǂnau si. No, tamas ka i o tain kari xūn ǀkha ra hîkākā si. Xawe sasa nē ǃgames ǃnâ hî tama khoebas xū ti di tsora, xū ti di ǁnâi hâ. O ra ge gere mî. ǀGuri se ge hâ tama hâ. Tsî ǀguise a se ge ǀgôan ǀkha nēti xūn ǃnâ hâ. ǀNîǀnîn ge ǀgôana ǁnāpa sat mâ se ǁae go ǀnî khoeb di oma sī nî hî tide o xawe i se ge ǁae ga ǀnî khoeb di ôan tsî nē khoeb di ôan ǀkha ǀguis ga xawe ǀgôan ǀkha nē xūs ǃnâ hâ. O tsîn ge ǀgôana nē xūna ra mû. Tsîn ge ǀgôana nē xūn ǃnâ ra ǃkharu. Tsîn ge ǀgôana nē xūna ra tom. Î, o tata, no ǁnāti ge kaikhoen gere mî, ǀgôan ge ǁaris ǀūsa i xū, ǁnā xū ge, satadi, nētsē sin ai kwak ǁnāti ge, didi ǁnāpa ǀkharaǀkhara si ta nē ǃkhais kau, ai apka, he. Sase ge akau khoe ti ra ge mî. Sase xa ngumi kau ngumi ge ti ra ge mî. Sase ge ǁaris di khoen, ǁaris di kaikhoen, ǁaris di presidentgu, ǁaris di kondi, ǁaris di khoen. Sase ge a se ǃgâi tsî si nî nē ǃhūbaib ai ǀgui tsî nē omi ga ū tsî ǃhūbai un ngandi. ǁNān ase ge ge Elob xa ge ǂgomǃgâhe. ǁNāti ǂgomǃgâsa, mâ xū se ge mamasa. ǁNāti sîsen ase ge nē ǃhūbaiba ūhâ se ai tongkaha ngandi. Tarekhoedi di testi ta dormire. Î, ti saso. Se ǁnā so guru khoe-i. Î, no mā, tsoguba go i khemi tsî blomde sī bai khemi. ǁNāti ǂan xū se ge tarekhoesa. ǁNāti sîsen a se ge ra dī. O a se ǀgôan tsîna ǂâi re. A se ǀgôan di a di tsîna ǂâi re. Sase ge nē sa hanxa xū ǁae gan o ǀgôana xawe mâ se txuse ban. Mâpa se nî ū ǃî. Mâti se nî ū ǃî. Sise ge ǀgôana xawe mā tama i o. O ǀnîdi a di. ǁNā ǀkharis ǃnâ ra sī ǁnā. Of por la ra sī ǀgôan. Mâti, mâti nē kurigu di nobedi. Nya sa hanxa xū nî. O ǀgôan tsîn ge nē xūn xa kurigu di nobedi hâ. ǀGôa-i ge ǀgôas tsûsa hî mâ, ǀgôa-i ge sas ai hâs ǀgôa-i kaise ge xūna ra mûǂan tsî ra ǁnâuǃā. Tsî-i ge nē ǀgôa-i tsîna nē xūs ǃnâ hâ. Tsî ge ǁnāti gere mî ǀgaubi, ǀgôa sa ǁari ai ti ra sī aanvaar. Nēti xūs ǃnâs ge sī ǀgôa van mâti amaga, sas ge mâ ai xūs. Nēti anta mâ hâ, sas. Tsîb ge ra axaba ǁnā ai xūs. ǁNā san xasab of ai tībab ǁnā hâ ū-e khoeb ge mâ ai close, ai close, ai tsîna mâ tsî se ǀgaba ra se mâti ǃkharuǃkharu. O tas masa ī re. ǁKhaba ra se kumi mâti hâs ge. ǀGôan ta se ǃgâi tīs ai ǃnâsina ǀgôana nē ǁaeba. Kurigu di, wekhedi di, tsēdi di ǁaeb ǃoa ga. O nē ǁaeba, nē ǀgaub i ra sen hō hâ. Tsîn ge ǀgôana nē ǀgau nē ǁaeba kwakwaseni, ngcingcana tsēga mû skoli inda tsâtsâ, siti ǁkhōsa ǁaeba inda tsâtsâ, sa ti xorexoreseni, ti buli, ti o nē xūn ge ra ǁaeba sîsen ge, ǀgôa-e nē xas ge ra voel ǀgau. Tita ge a ǂgao, tita din ge, sa din ge ti ǃnaka nî hâ, ǂkhanin ge nē ǀgôana ra nî ǂkhabusa khoena ra sī o mama, ti mâs ge ǂkhabusa ǀgôana ra sī o mama, ti mâs ge ǂkhabusa sa ǀhōsati ra sī o mama, tsîn ge ǀgôana sase ga ǃaroma baya hâse. Ra sī ǀkhara khoe kai kare ai tsî. Sase, sas ga nē xū-i ǀnî mûǃā hâ. Tsîs ga sasa nē xū-i ge tita ǁaeb a tama hâ. Tsî tita ge nē xū-i ǃnâ ǀguri hâ tama. Tita ga ge ǃhūbaib ǃnâ nē ǀgôan ge tsî ti ôan ge tsî ti ǃereams ge. Tsî tita ge nē ǀgôana nî aiǁgause ība se. Tita ge nē ǀgôana nî omsa nî ǃnoraǃnorabasen se. O nē ǀgôana mâti ǀgaus ǀkha ra wa tsî nē ǀgôa-i ǃnorasa ǀgause hâ, tsî ǃnorasa ǀgause ra kai ǀgôa-i. O tā sa ga ǀgôan ai re. Tsî tā sa ǀnî be tsūba kō re. Nē ǀgôa-i nî, sas ge ǃhūbaib ǃnâ nē ǀgôa-i, sas nî omsa mâ se ī. Oms hîa ra ǀnam-ai sa, sīs sa ǁanǃomba se ī. O hoada ǀgôan xas kai khoen xas, hoada ge. Oms ǀguis ǃnâ-i ǀgui ǃnorasase ra tsâ. O mâtikōses sa omsa a ǃnorasa? Mâtikōsen sa ôana ǃnorasase ǁnā oms ai ra tsâsen? Mâtikōsen ǀgôana oaǀkhīn ka o, of ǀgôas ǀkha oas ǃkhaib nî hâs ka o, oa ra ǂgân ka o, of ǃnorasase ra tsâ? Tsî ǁnā ǂgommi tsî ǁnā ǀnamma ra sī hō? Hâ a ǂgomma? Hâ a ǀnamma? O ǂâiǂâisen re, ǂâiǂâisen re ǀgôan xa. Is regstel, tita ge ge mî. Regstel is regmaak. Sas ǂan, sas ǂans is meer ǀguri hâ tama hâ, want nē ǀgôan di ǃereamsas ūhâ. Nē ǀgôan di ǃereamsas ūhâ, sister. Se Ti kuri ti kurumi. Î, xuige se regmaak, se ǀgôana ǁgâudi ǁanǃomba, în ǀgôana nē ǁgâudi ǃnâ ǁnā ǃnorasasiba tsâ, î, tsî ǁnā ǀnamma tsâ, tsî ǁnā ǂgomma tsâ. Îs sasa ǀgôana aiǁgause ība tsî ǂâiǂâisen, tsî ǁnā ngabi sa ǂâiba sîsenū tsî danǃoa nē xū-i tsain te mâi xū, nē ra ǁore si khoekhoe xū, nē ra hîkākā si khoe-i di ûiba xū. Tā khoeb ǁnāb ta sa ǁaeba mors ti mî. Sas ta aitsama sa ǁaeba mors xuige. Îs ǀgôana nē ta ra mîba khami aiǁgause ība, tsî nē ǀgôa-i kai ga nē xū-i ǃnâ hâ o, kabe ǃoa tama o. O ǀgôan xa so ǂâiǂâisen. Îso ǀgôan xa ǂâiǂâisen tsî ama nē ǁaeba tsî ǂan ǀgôan di ûiǀgaun ta taena a ǂhâ sa tsî ǀgôan taen xa tsûba īsa. În tā ǀgôana nē ǁaeba ǂkhîba ūǃoa o, oms nēs o kaba, tān ǀgôana nē ǁaeba ǃoa ū. Nē ǁaeb ge nēba ǃhūb ǃnâ ǃoaba nēsi tīse. Nētsē si ǃhoa tama be kabe kurigu ǃkhōǁagu. Nou, ai. Saso ǂan tae-i ra ǁnāba sinsa xū-e so kōǃgâ tsî nē xū-e stop tsî nē xū-e aandag-e mā. Tsî nē xū-i xa ǂâiǂâisen. Se ǁnā ūsib ǃnâ. Gangans, gangans. ǁNāti so ra ūhâ tsî so ra ǁnāti ti ra ǂgom ǃkhaisa. Se, ao saso. ǃGâi tsēs, ehatis, ehatis ǀgam tsâtsâ so ra sidaba, ǁkhaba da nî Vrydag hier ti ǃnâba, xuige ǃhūba ǀgai so, tsî sâu so, tsî aimâbasen, tsî ǁnā ǀgaiba mā si, tsî ǀgai so. Bye bye, dada.